أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا طاهرا مباركا فيه. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьны сыйлы саламлары болсун, къардашларым. Ваазабызны багъышлайбыз эсгик болгъан, инг де оьзю маънасыз болса да, бек агьамият булан, маъна булан тергев берип къарамагъа, ишкалны гёргенде, проблеманы, гьали агьамиятлы проблема оьзюне маънасыз къарап болмайгъан. Нече де маънасыз зат, амма маънасыз къарап болмай, маъна булан гиришмесе, о да бизин жагьил девюрню, яш оьрюмлени бузагъан наркомания, наркотиклердир. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Иманы барлагъа. Гьей, иман салгъанлар, آمنوا, иманы барлар. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام. Башын тайышдырагъан ички болсун, тартагъан тютюн болсун ва оьзге тюрлю дарманлар болсун, ийислесин, тартсын, ташласын, ютсун, ашасын, ичсин, не зат болса да башын тайышдырагъан, яда азартный оюнлар болсун, оьзге затгъа къуллукъ этмеклик болсун, رجس من عمل الشيطان, шуну булан байлавлу затлар. Бары да шу шайтанны ёлудур, шайтанны эсгик оюнудур, шайтангъа къуллукъ этмекликдир, шайтанны артына тюшмекликдир деп айта. Ай, мерзость, бир эсгик шайтанны оюнудур, رجس деп айта. فاجتنبوه, сакъланыгъыз шо ишлерден. Ички болсун, тартагъан зат болсун, шу бары да одурманивающее вещество, бары да шу башын тайышдырагъан затдан сакъ болугъуз. فاجتنبوه, сакълыкъ гёрюгюз деп айта. لعلكم تفلحون, эгер де сакълансагъыз, талайлылардан болажакъсыз деп айта. Бу биссагьат болуп турагъан, биссагьат чы тюгюл, нулевой годлардан берли, йыллардан берли атака юрюле, вообще истребление человечества, бар халкъны шу тозма, бузмагъа. Хас атакасы ислам динге, радикализм болсун, биссагьат болуп турагъан, юрюлюп турагъан шу оюнлар болсун. Гьали бар лирика деген таблеткасы бар, электронный сигаретлер бар. Алда булай тамаку деп айтып, газетден этедимсе сигаретни, гьали зарядкагъа салып сигарет тарта. Электронный сигарет деп айта. Атасыны багьасына берип. Кальян болсун, шу электронный сигарет болсун, булай обычный болсун. Муна шу бары да шайтанны оюну деп айтды Аллагьу Таала. Ай, атака юрюле. Бу хас этип бусурман муъминлеге атака бу, дининден тозма, дининден тайышдырма, къардашларым. Ай, шайтан оьзюню атакасы ва армиясыны атака, къардашлар. كل مسكر حرام деп айта Аллагьу Таала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде гьар зат башын тайышдырагъан гьарам деп айта. Гьарам, ай, о затгъа ювукъ болма ярамайгъан зат. ما أسكر كثيره فقليله حرام деп айта оьзге гьадисинде. Кёпню ичсе тайышдырагъан зат, кёпню къолласа, азы да гьарам деп айта. Кёпню ичген заманда тайыша буса, бир каплясы да гьарам. Кёпню тартса, тайыша буса, заралы бар буса, бири де гьарам деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къайтабыз Къуран аятгъа, бир керен оьзге жумаларда айтгъаным. ولقد كرمنا بني آدم. Аллагь айта: «Мен сыйлылыкъ бердим адамны уланына, сыйладым», — деп айта. Оьр этдим, талайлы этдим деп айта. Не заты булан? Гьакъыл берип деп айта. Аллагь гьакъыл бере, аввал башлап адамгъа гьакъылы. Гьакъылдан сонг билим, билим булан англап, гьар бир затны гёрюп, Аллагьны танглай адам. Шо гьакъылы, билими болмаса, дини болмай адамны. Бир гьайыв адам Аллагьгъа къуллукъ этип болмай гьайыв адам. Огъар борч да тюгюл. Амма сыйлылыкъ бере Аллагьу Таала гьакъыл булан. Гьали биз не этебиз? Бизге уьйрете, бизге сата, бизге бере, амма бир керен къоллап къой, бир керен тартып къой, бир керен ташлап къой деп айтып, яда бир керен ютуп къой. Я, Аллагь берген гьакъылны биз тозабыз. Аллагь бизге сыйлылыкъ бере, муна гьакъыл сагъа деп айтып, сатып алмай бирев де гьакъылны. Охуп да къазанмай чы, аввал башлап адам уьйрене, бу акъ, бу гёк, бугъа ярам, ата-ана уьйде уьйрете. Аллагьу Таала сала гьакъыл адамгъа. Ёкъ, биз тартабыз, ичебиз, оьзге тюрлю зат къоллайбыз, гьакъылыбыз тайыша. Гючден оьзюбюз сююп, леззет алабыз. Ай, любой адам биле, мозг управляет. Тюгюлмю, гьакъылы адамны управляет адам булан. Адам мозг булан управлять этип болмай чы. Шо мозггъа удар береген недир? Опьяняющие вещества. Не зат шуну булан байлавлу зат, къардашлар? Гючлю гьадисин Пайхаммарны охуйман. إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. Гьакъ герти кюйде Пайхаммар айта: Аллагь берген, муна гьалал, аян, ачыкъ, муна гьарам. Муну да биле адамлар, бу гьалал зат, ачыкъ, таза зат, бу буса нас зат, эсгик зат деп айтып Пайхаммар айта. Тек арасында шуну муштабигьат, шекли ишлер бар. Я дюрмюкен, тюгюлмюкен? Я бир керен къарап къояйым, бир зат да болмай къалар, бир керенден не бола деген ишлер бар. لا يعلمهن كثير من الناس, кёп адам билмей о ишлени деп айта. Гьарамны да биле, гьалалны да биле. Амма шу арасында бир гиччи, аны гиччи ишлени кёп адамлар билмеген деп айта. فمن اتقى الشبهات. Ким шу шубугьатдан къоркъса, сакъланса, гиччи затлардан сакъланса деп айта. استبرأ لدينه وعرضه, оьз намусун да сакълай, Пайхаммар айта. Намусун да, ягьын да ва динин де сакълай. Шу адам сакъ шу затлардан, бу затлары таза деп айта. Дини де, намусу, ягьы да таза. ومن وقع في الشبهات. Амма шу ишлеге ким гиришсе, ким гёз бакъдырса, гёзюн сатса деп айта, وقع في الحرام, гьарамгъа тюшеген адамдыр деп айта. Нечик бола? كالراعي يرعى حول الحمى. Нечикдир минный территория, минный зона яда токгъа къалгъан зона. Къойчу деп айта, раи, къойчу барагъанда къойларын шо территориягъа гийирмей чи, яда биревню бавуна гийирмей чи деп айта, бар, гиригиз, ашагъыз деп айтып. Неге? Биле, онда гирсе, муну къойларына зарал бар. Минный болса атыла, ток бар буса токгъа, гийирмей чи къойчу деп айта. Шо кюйде, ألا وإن لكل ملك, гьакъ герти кюйде Пайхаммар айта, сиз билигиз, гьар пачаны да бар минный полеси, гьар пачаны да бар дазусу оьзюне гирме ярамайгъан. Аллагьны дазусу магьаримугьу деп айта, гьарам ишлер. Аллагь салгъан грань бар, шундан чыкъмагъыз, шо ян гьарам деп айтып. ألا وإن في الجسد مضغة, билигиз, бусурманлар, гьакъ герти кюйде муъминни къаркъарасында эт гесек бар. إذا صلحت صلح الجسد كله. Шо эт гесек яхшы болса, сав къаркъара арив, мекенли, таза, намусу, ягьы, иманы, дини. Амма нас болса, бары да къаркъарагъа нас югъа деп айта. Шо юрекни сакълагъыз деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере. Гьали алайыкъ уьйню, домашний очаг. Бар адам, бирев де алим болуп тувмай, бирев де палан болуп да тувмай. Уьйден гиччиден тутуп, ата-анадан гёрюп уьйрене бала, яш, 7 йылгъа ерли. Любой психологгъа сораса да айтар деп эсиме геле. Дин табатындан, дин ягъындан. До 7 лет, 7 йыл болгъунча бар тарбияны къаймагъын, деп айтайым, смак, бар къаймагъын ала бала. Неге? Пайхаммар айта чы гьадисинде алайгьиссалату вассалам, 7 йылдан уьйретигиз, буюругъуз намазгъа. 10-гъа етди буса, чувукълагъыз деп айта. Пайхаммар зер айтмай чы 7 йылны. 7 йыл болгъунча адам тарбиялана, гёре, уьйде не бар, бар затны англай, бар сёзню уьйрене. 7 йылдан государственный алсакъ да, гьукумат ягъындан школагъа беребиз. Гьали уьйде не зат гёре бала, шону этежек. Не зат, не татыв алса уьйден, шо татыву булан гетежек. Гьарам татывун алса, сав яшаву гьарам байлавлу, гьалал татыву булан, иманны татыву булан турса, валлагьи, имангъа байлавлу болажакъ нарыста, бала, къардашларым. Гьали дагъы да бир зат. Бир хабар эшитгеним. Эки, о рус якъда болгъан, озокъда, бизин динге айландырып къойса дерей бу хабарны. Ичеген адам. Айып этсегиз, оьзге сёз булан алкаш деп айтайым. Бир мекенли алкаш болгъан атасы. Эки улан тува мундан. Тувгъан заманда бири уланы атаны ёлун давам эте. Мекенли басып юрюй бу да. Экинчи уланы буса, зат бола бу, монах, молла деп къояйыкъ. Динге къайта, динни гьайын эте. Булагъа сорай: «Гьей, сен эки улан бир ата-ананы алдында оьсгенсиз. Нечик бу, булай бу ёлну тутгъан, ягъагъа тайгъа гетген, бу буса тюз ёлгъа тюшген?» Бу улан жавап бере, ичегени: «Да не этейим, атамдан гёрдюм, атамны ёлун узатдым, давам этдим. Атам этегенни мен де этдим». Бусу жавап бере: «Мен гёрдюм атамны шу гьалын, оьзюню эсгиклигин, шонча да къыйын гьалын гёрюп, — деп айта, — атама ошама сюймедим. Мен англадым, шо ёл ярамай, башгъа ёлгъа тюшдюм», — деп айтып жавап берди экинчи уланы, деп айта. Гёрмекден къайры да сёзге де тынглай чы. Аввал башлап копирует. Бизин любойубузну бала, яшлар не зат этсек, шону эте. Валлагьи, эте. Амма экинчи уже сёзюбюзге тынглай. Биринчи сёзден пайда ёкъ, оьзю этип, ата-ана гёрсетмей туруп. Дагъы да агьамиятлы ери: «المرء على دين خليله», Пайхаммар гьадисинде айта, алайгьиссалату вассалам, любой адам ювугъуну ёлунда, деп айта, ювугъуну дининде. «على دين خليله», ёлдашыны дининде бола любой адам, деп айта. Компаниялар бар. Оьсе яш, етти, школагъа барды, сююнюп турабыз. 10-гъа етди, 13-ге, подростковый возраст, не яхшыдыр, вот, оьсдю, бишди. Гьали салабыз, оьр охувлар билдиребиз дегенде, бир онгмагъан компаниягъа тюше, Пайхаммар айтагъан кюйде ёлдашыны динине тюше, шо этген затны эте. Бир керен тартып къой, бир керен ташлап къой, бир керен ичип къой, бир зат да болмажакъ. За компанию. Ярай, бир зат да болмай, бирев де гёрмей. Гетди, битди. Пайхаммар ялгъан айтып боламыды, алейгьиссалату вассалам? Айтып тура чы, ёлдашыны динине. Без разницы, бу алкоголизм болсун, любой иш болсун, уру болсун, не иш, не яман болса да, яхшы адамлар, яхшы компания яхшы янгъа тартажакъ. Амма бу Пайхаммар гьадисинде айтагъан зат яман ёл. Шо ёлдашгъа къарагъыз деп айта. Ата-ана агьамият берме тарыкъ ёлдашларына, ювукъларына, кимлер булан айлана экен бу деп айта. Алдагъы понятиялар оьлген, къардашлар. Ай, бу юрт чу деген зат да ёкъ. Неге ёкъ? Алда шагьарда бола болгъандыр развитие. Гьали юрт, ёкъ, юрт бек развиваться эте гьали шагьарда. Неге? Социальные сети, бары зат къарап, интернетде не зат бар, не затгъа татывуна къарама, янгы пробасын билме тарыкъ не затны буса да. Юрт кёп бузула шагьардан эсе. Шагьар чы давно тайышгъан. Биз юртну уже теряем молодёжь, орусча айтгъылай, тас этип турабыз жагьиллени. لعن الله الخمر وشاربها وساقيها. Аллагь гьарам этди ички болуп, шуну булан байлавлу зат болуп, башын тайышдырагъан опьяняющие вещества, не зат буса да, тартагъан, ичеген, къайтып такрарлайман. لعن الله, налат берди деп айта. Аллагь налат берди. Ичегени, тартагъаны, къоллайгъаны, сатагъаны, алып гелегени, доставщиги, бары да шуну булан байлавлу затгъа гьарам, لعن الله, налат болсун деп айта. Пайхаммарны налатыны тюбюне тюшген адам, боламы да бир пакары сама шо адамны, шо ожакъны, шо баланы, шо нарыстаны, къардашлар. Главный звено деп айтайым, самый агьамиятлы ери любой адамны яшавунда авторитетлер ата-ана, уьйдеги. Бир атамны сёзю, бир случайно башгъачалай чыкъгъан, юрекге нече де окъ йимик атып тие. Любой адамгъа тие. Макътаса ата-ана, кёкге чюе, бала бир юреги уча уьстде. Эниш салса баланы бираз ягъысына, я, самый инамлы адамлары ата-анасы чы, самый авторитет болма тарыкъ ата-ана. Я, ата-ана да уьйде агьамият бермесе, ата-ана да къоюп къойса, къолдан чыгъарса, дагъы ким авторитет болма тарыкъ огъар? Ата-ана къолдан чыгъарды, битди. Интернет огъар авторитет, круг друзей огъар авторитет, воры в законе огъар авторитет, оьзгелер авторитет. А неге уьйде, неге ярамай динни уьйретме? Ярай чы уьйде, бизден тувгъанлар деп айтып, наслубузну давам этейик, арив балалар, наслулар оьсдюрейик деп айтма ярамаймы? Гьали понятиялар: къурсагъы тойгъан, самый главный, къурсагъын да тойдурсакъ, кисеси де толгъан, акъча да берсек, уьстю-бою да мода. Битди. Точка. Дагъы зат, баш да бош, юрек де бош, тарбия да ёкъ. Без разницы, главный, арив, халкъны арасында айып этип болмай чы уьстюне-боюна. Битди, нормально. Ёкъ. لا ضرر ولا ضرار, Расулуллагь гьадисинде айта, оьзге, оьзюне де ярамай зарал этме, оьзгеге де ярамай. Оьзю оьзюне де ярамай, биревге сатып да ярамай, биревге берип де ярамай деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Агьамият берип къараса динни агькамларына, любой агькамына. Къайнар сувну алайыкъ, намаз жувунма ярамай. Сувукъ сувну алайыкъ, намаз жувунма ярамай. Нени айтайым, итни алайыкъ, заралы бар затны ашама ярамай. Донгузну алайыкъ, заралы бар зат адамгъа, медицинадан любой докторгъа сорагъыз, донгуздан зарал тие. Неге ярамай деген соравгъа, заралы бар зат, любой заралы бар затны алыгъыз, Аллагь гьарам эте. Бир затны сама айтыгъыз, заралы бар, Аллагь гьалал этген. Валлагь, тапмажакъ ислам динде. Любой заралы зат Аллагь гьарам этип тура. Шу да шулай зат чы. Оьзге затлардан сакъланабыз биз. Уьстюн-боюн да иссетебиз чи яшны, я, шу, вёре, балам, аврума. Неге, акъча чыгъажакъ авруса. А бу чу зависимость. Авруп къалсын, бу бир-эки сувукъ капельница, бир зат да болмай. А бу зависимый, сав яшаву авруйгъаны адамны. Чыгъарып да болмай чы о ёлдан. Гьар нече шагьарда, бизин Россияны чы билмеймен, 700 тоннлар, янгыз мефедрон деп тураман, 700 тонн сатылына, гьатта Америкада. Ачыкъ, олагъа ихтияры бар, бизде де сюйген кюйде къоллайлар. Нервный системасы болсун, баш табаты, баш майы, бар затын шу къурутуп къоягъан зат чы. Къаркъарасын айтмайман. Дин ягъындан алсакъ да, динине зарал эте. Тайышгъан кюйде де намаз этип боламы да адам, башы тайышгъан кюйде? Савлукъ ягъын алсакъ, аздырып шу сюегине чыгъарып къоя. Гьакъылын, баш майын тоза, мозгун къурута. Намусун, ягьын, муруатын тайдыра, инамсыз эте оьзюне. Муруат деп айтагъан хасияты бар динде. Шону шагьат этип алып болмайбыз биз чи, шагьатлыкъгъа чакъырып алып болмайбыз олай адамны. Тем более гележек яшавун ойламай, адам гележек яшлары наслусу болмай дегени затдыр. Наслу тувмай, ондан чы дальше гетмей, Аллагь сакъласын. «Ниъматани магъбунун фигьима касирун минан нас». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, эки зат бар. Кёп деп айтайым, яда бары да деп айтса да ярайгъан кюйде. Кёп адамланы 90 пайы, 90 процент шондан арек, шону унутгъан деп айта. Магъбунун, отвлеклись, отошли, бир ёкъ, шо оюнда, эсинде, пусунда да ёкъ шо зат, эки зат. Недир? Ас-сыххату вал фарагъ. Эки уллу ниъмат берген Аллагь. Биринчи ас-сыххат, савлукъ, экинчи фарагъ, бош заман. Не затдыр савлукъ? Сатып алмайбыз чы савлукъну. Берип тура Аллагь. Оьз-оьзюбюзге зарал этип, зулму этип, оьз къаркъарабызгъа савлугъубузну пуч этебиз, зая йиберебиз. Шо кёпдей бош заманыбызны да зая йиберебиз. Бу эки зат саялы соралмай деп эсибизге гелеми? Бу эки зат саялы чы бизден мекенли сыгъып сёгюбюзню чыгъаражакъ. «Куллукум раин ва куллукум масъулун ан раиятигьи». Гьар биригиз къойчу деп айта. Гьар биригиз жаваплы деп айта. Шо жаваплы бар ишге, бар ишге. Оьзюню къаркъарасындан башлап балалагъа, тап оьлюп гетгенчеге бар затгъа жаваплыбыз. «Масъулун ан раиятигьи», оьз къойларына, ай, прямой перевод этсе, оьз халкъына жаваплы, оьз семьясына, оьз алдындагъы халкъгъа жаваплыдыр гьар ким деп айта. Ахырын тамамлайым. Самый вредный зат, къайтып танглайман, лирика болсун, таблеткалар мен биле туруп, мефедрон болсун, порошок болсун, опиум болсун, оьзге тюрлю не порошок болуп къалса да, электронный сигарет болсун. Махачкъалада, гьали суратларда да бар, гёрген буса да ярай биревлер. Тилине язвалар чыкъгъан шу электронный сигаретден. Къыз яшгъа. Улан яшгъа тюгюл, къыз яшгъа чыкъгъан электронкадан. Сигарет, обычный тютюню бар, тартып, соруп, шону шу тилин язвагъа толтургъан къыз яш. Ондан чы наслу гетме тарыкъ, инг де таза болма тарыкъ къыз яш. О чу ана болма тарыкъ, достойный ана болма тарыкъ ондан. А так муна шайтан, жин, адам шайтанлар муна этеген бусурманланы оьзюбюз гюнагьлыбыз да шу гьалгъа салабыз. Я Пайхаммар зря айтмай чы, просто айтмай чы: «Аддибу авладакум ала салас». Уьч затгъа тарбия беригиз, уьч затгъа уьйретигиз, дей Пайхаммар. «Хубби набийюкум», Пайхаммарны сюйдюрюгюз деп айта. Я Пайхаммар кимдир? «Усватун хасанатун», инг де сыйлы, олай зат болуп болмай, олай адам. Личный пример, Пайхаммар оьзю гёрсетген, бир нукъсансыз, бир ошибкасыз, бир гюнагьсыз Пайхаммар. Аллагь айта: «Усватун хасанатун», единственный адам, оьзюне кому мы должны подражать, оьзюне биз агьамият берип, тергев берип, шондан копировать этме тарыкъбыз яшавубузну. Пайхаммар айта: «Биринчи мени сюйдюрюгюз». «Ва хубби али байтигьи», экинчи мени тухумумну сюйдюрюгюз. Кимдир муну тухуму? Алимлер, шайыхлар, бары да улама, муттакъин, бизге етишгенче динни алып гелген алимлени сюйдюрюгюз деп айта. Уьчюнчюде, «къираатул Къуран», Къурангъа уьйретигиз деп айта. Ёл бойда турса, Къуранны билеми яш? Ёл бойда Пайхаммарны уьйретеми балагъа? Уьйден тутуп уьйретмесе, уьйде бисмилланы, альгьамдулилланы билдирмесе, масжитге, дарслагъа, намазлагъа гелип, муна бу балам масжит, межит, булай намаз жувуна, булай уьйрене деп айтып, балагъа уьйретмесе, ёлдан, оьзге ерлерден аламы бала? Ата-ана къолдан чыгъарды, ёлда бар затны алды, битди гетди. Тангала гюн чабажакъбыз, къарсалажакъбыз. Аллагь сакъласын менден башлап шу агъулардан, шу яман тарыкъсыз оюнлардан, я Раббал аламин. Шайтанны макрусундан сакъласын. Ва оьзге бусурманланы балаларын да, архамар рахимин. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин.